Hello guys, welcome back once again. Sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Good cause ekta moikhan bhabna kuri kena moikhan la society te alag talent thaka, gifted, isor para alag alag moikhan ke, kunuba toh awaz te di ase, kunuba toh hath para kam kuri kena khabole di ase. Etu nisna bhabna kuri kena young talented aro society major te inspire kura manu khan ke uthabole bhabna kuri kena bishi kam kuri kena aise aro apni khan support kuri kena aha karne apni khan ke thanks di ase. Last time la video apni khan dikhi na thakibo, bishi manu, 46000 plus manu etu ke video ke view kurise. Etu bro logote moi tai la intro kuri kena tai la kam apni khan ke highlight kura ekta thakise. Hoile bi eninka bhal kam kuribole moikhan try kura time te kitiaba problems ekta olai jai ki etu video tu rukai dibole jaga te eninka pongji jai. Etu karne etu video tu bon kurina thakise. Etu time te bon kura sat sat alag alag manu moi ke call kuri kena etu video tu bishi bhal lagise aro janibole mon ase, details or contact number lobole mon ase. Kile bon kuri dise koina tahan question kura la bi bishi thakise. Aro brother ke bi tai ke bi eninka aise koi ase. Etu karne aji bhal din ekta manibole parise ki alag alag jaga thakile bi log pai na short video ekta bonai na apni khan ke introduction dibo. Tai la intro najanise koile toh apni khan bhal para najanibo. Etu karne intro ekta dibo aro as it is last time la video kinika ase etu toh niche la toh piche la toh pura eki nisna hobo. So apni khan olop details janibo karne etu video toh aro release kuri di ase koina viewers khan opor te janai di ase aro brother ke time di ase ki apni la short introduction etu olop dile bhal ase. Acha, first te enika la din bhal pa karne ekdam khushi pai ase. Aro hoi, puila bi ami khan moi jun ekta video banai ase, hoilebi tate olopman kiba hoa nimite etu toh mute te rakhi dise. To etia aro second time enika release kuribole ase. To brother ke bi ekdam thanks di ase. Iman sacrifice kurina ami khan Konyak manu, ami khan Naga manu age te lui jabo nimite, ene advertise kuribo nimite tai bi iman sacrifice kurina second time aro moi osor te aha karne ekdam khushi pa etu janai di ase. Etia mola nam toh Mannyei Konyak ase aro moi busti toh Longchang busti laga ase. Bishi manu jani thakibo aro kunuba toh najani na bi thakibo, mola kam ki kure etu olop moi short te etu koi dibo. Moi first para moi furniture ena para kam tu shuru na ase. Furniture para aro wood sculpture te ase. Wood sculpture para aro enika stone sculpture khan ena kurina ai tak to ena jai ase. To kam kinika shuru hoise bole to moi class 12, kitia moi class 12, 2011 ena te moi class 12 te drop out hoise. Aur moi ke eku option thaka nai. Moi la hobbies aro moi laga aim ki thakise, etu he focus kuri na chutu mutu age te koa nishina furniture para shuru hoi na aha eta tak enika etu khan kam toh kuri na jai ase. So guys, bhal para huni thakibo koina moi hope kuri ase. Etia kuntu bro para koi ase, background te apni khan dikhibo pari ase, etia process te ase. Etu nishina kam toh apni khan ke screen te highlight kura nishina tai khuri para ki banai ase or pathor para ki banai ase, display kurina aha toh apni khan jani na thakibo koina hope kuri ase. Anyway, proof ekta nishina aro tai ki ki kam kurina jai ase etu bhal para dikhibo karne moikhan video piche kurina ahibi. Jaga jaga te moikhan visit kuri kena etu tu enika banai ase, etu banai ase koina etu sob apni khan ke dikhabole try kuribo. At the same time tai laga rate khan kiman loi ase aro kot kot jaga tak tai birabole pari ase, pathor tu kot para ani ase, etu pathor ekta para enika la bona chis te kiman loi ase, etu sob details tu moi jun short interview ekta thakibole ase. Tate sai kena apni khan jani se koile tu bishi manu ke inspire kuribo aro etu para apni khan ke bi connection or line ekta hoi kena nichu manu khan save kura jaga, eta bishi dur jaga para manu mati se koile tu etu hisab te fare la charges bi ekta hobo. Aro etu hisab te hire bi bishi hobo. Hoile bi local manu ekta ke mati se koile tu major te, moikhan major te adjustable and morom kura jaga tu hodai thakibole moikhan hope kuribo. Anyway, bishi inspire kura la kotha ase. Etu karne pura details tu interview te ending kuribo. Aro youngsters khan moikhan hodai yad kuribo, video nasa ke de. Isor para moikhan alag alag line te talent di ase. Bishi manu koi ke pura likha para hi age te jabo. Hoile bi apni ke kuntu wala gift di ase. Sports te ja khan, etia handicrafter ekta enika hoi kena wood crafter, stone crafter kobo, enika kam kuri kena tai bi pet pali kena aro tai la major te niche te piche te employ kuri di kena ekelog kam kura khan manu khan bishi dikhibo pari ase. Aro tai la kam para dikha manu, dikha manu sob toh etu para ekta surprise ekta nishina aro enika manu toh moikhan jaga te bi ase niki? Enika dikhibo jaga te hoise de koina viewers khan opor te janai di ase. Video clip te apni khan sai kena jai se koile pura details janibo try kuribo koina viewers khan opor te janai di ase. So let us enjoy the vlogs, guys. Apni khan ke intro part to pura di dise. Aji bhal para sabole tai kinika kam kuri ase, dada last time introduce kuri dise. So tai la kam kura jaga te first jaga te etia birai ase. Dusra jaga te toh moi jun dialogue na mari thakibo. Yate olop view bhal howa para yate olop details janibole mon. At the same time moi aha sa sa bishi shock khaise ki moikhan jaga te bi mane enika banabole para manu khan thaki niki enika na. So moi pura round kurina sai ase ki etu tu join khan kiba para gum kuri kena bonai ase niki enia. Hoile bi join khan eku nai, aro tai khan koa hisab te pathor ekta, ekdam dangor pathor ekta ani kena tati para hi bona laga ekta ase koi ase. Hoile bi full detail etu Uchai logor te etu olop janibo. Etu kot para pathor tu ani se, pathor para bona tu first time dikhi ase. Apni etu bona la opor te olop explain kuri dile bhal ase. Etu pathor tu eneka banabole tu moi bi sapna thakishe, mane ekdam dream te bi moke tu pa nai. Hoile bi first te ma'am para eneka banabole paribo na nai, hena huta time te moi ekdam moi tu paribo tu koa nai. Hoile bi try kuribo na. Mola mon tu ki ase tu, manu ke ekdam paribo tu moi nakoi. Ita ki hoile bi moi paribo tu nakoi. Hoile bi try kuribo koi kena. Thik ase, koi kena moi pathor bi bosti para order kurishe. Ami khan Longching bosti para. Etu pathor tu aro 4 by 4 ani kena etu kati kena etu bonai se etu bhabna tu pungi se kobi. Mane mola bhabna tu pungi jaise na. Eku bi yate kam eku nai. Eku join nai, cement balu eku mix nai, khali pure pathor. Oi, etu tu bishi risk ase, risk tu. Hoile bi ami khan bishi hoshiar para, asti para, mane ami khan la chisel thaki tu, jor para mari shulu tu olop dangor jai jabo, dagi tu. Hoile bi ami khan asti asti para chutu chutu, mane ami khan para kita dagi maribo tu, powder te olai na pathor tu. Powder type te asti asti olai le hoi tu, etu tu eku bia tu nahobo. Acha, kiman moina nisna apni khan etu bonabole lobole parise? Nearly 2 months ena loise etu bona ke. Etu tu etia bi ami khan jaga te iman order tu nai. Etu first time order thakise. Hoi banai dise. Moi bi, moi nijor bi etu tu asurit lagi jai. Etia khotom howa piche na. Asurit lagi jai ena ekta ase. To etia kunuba banabole mon ja thakile bi banabo pare. Order kuribo pare. Oi, order kuribo pare na. Nohole kunuba dur te jana manu khan etu pathor laga kam kora khan matise koile tu, besibhag manu khan tu mani poribo, etu pathor bi ani, etu kam kora manu khan bi thake. Hoile even tai khan pathor khan etia kiman kurina ase, moi khan jaga laga hi etu saman tu loi ase, pathor bi etu jaga te thaka laga hi use kuri ase, aro kam kora manu bi nichu manu khan hi ase. Etu karne tu, that's my humble request. Etia moi khan etu tu ending nohoi, dusra jaga bi dikhai na ahibo. Kuntu apni ke lagi ase, etu jaga apni tahan ke order kurise koile tu, moi khan major te adjustable bi ekta hoi jai. Bishi dur khan matise koile hire alag jabo, yate apni ke bi safe hobo, tahan ke bi support ekta hobo koina viewers khan opor janai di ase. Welcome back once again. Apni khan ke highlights ekta nisna moi khan birai ja, tai para kam kora tu short ekta, osor te thaka khan hi dikhabole pari ase. Hoile bi, etia kuntu tu Uchai, moi khan tu brother ke Uchai ena mate, tai logor buhi na ase. Isor para alag alag te moi khan ke blessing ekta de. But the thing is that, apni ke kuntu jaga te blessing di ase, etu pabole na para, etu janibole na para, ekta moi khan la galti ase. Number two, jana bishi te bi, etu para, mane, apni blessing karne use kuri na pare, bhal para use na kurile tu, bia karne hoi jai. Etu duita moi khan la life te learn kore. Hoile bi tai ke ki line te bless kuri ase, bishi inspiring story moi khan etia huni bole shuru kuribo. Alag alag line te artist ena kobi, mane stone crafter, yate phale tu bishi manu khan tu pathor ba ki ki jubilee laga etu pathor khan uthai ase koile, nohole memory karne etu bonai se koile, occasion ekta inaugurate kura jaga te, alag alag jaga te, specially, specific etu Konyak jaga te koile tu, tai ke mati kena bona moi khan etia dikhi bole pari ase. Aro etu hi nohoi koi ase ki, tahan la etia photo khan te ami khan ke pura highlights kuri ase ki, morung khan te tai ghas pra bona khan alag alag jaga te, bishi dangor dangor jaga te kam kuri kena aha toh moi khan dikhi bole pari ase. Hoile bi malik logote aji details pura janibo. Etu details jana ekla nohoi. Hoile bi moi khan apni bonabole mon ase koile, apni jaga te etu kam lagi ase koile, kinika tahan te connect kuribo, price khan kiman ase, iman tak moi khan jani bole tai ke question hudi na janibo koina janai di ase. So, log pai na khushi pai ase. Alag alag line te alag alag story thake. Si kunuba tu, kunuba pra inspire kurina kam enika hoi jai. Kunuba tu ji hoile bi etu kuribole jaga te hoi jai kena, kuri kena age te ja khan bi ase. So, apni laga starting story hoise olop kobo paribo na? Enika time pa karne ekdam khushi pai ase. To, first te mola kam kinika shuru hoise koile to, moi baba laga kahani para shuru hoina ahi jabo. Baba tu tai handicraft line te ekdam bhal thakise koina huni ne ahise. Eta bi kunuba bosti laga dangor khan, ama baba khan pra, mane, apni la baba bi enika kam kurina aha ase, ena koi thakise moike. To baba laga kahani tu kinika ase koile to, baba tu ekdam handicraft line te ekdam Kam toh bhal kurina jai thakishe. Tu tai laga saman moi ke paishe, ekta ara thakishe, aro ekta hammer ekta thakishe. Tu tuita paishe tai laga saman toh. Tu bacha time pra moi tai la saman tuita loi kena moi tai la kam tokta hobi, kojal hobi, tai pra kini na rakha khan toh sab toh moi pra biya kuri di thake. Mane, moi la mon te ki bhabi, etu toh kuribo koina moi banai na ahi jaise na. To baba ma khan moi ke bishi gali kuri thakishe. Kojal eni misha mishi waste nukuribi, nohole tokta khan eni misha mishi waste nukuribi na. Misha mishi ke ki karne banai ase koina ekdam gali kuri na moi ke enia thaki na aha ase. Hoi, tuk la family pra aise, baba tu handicap thakishe. Before marriage tai la right hand la side to handicap hoise. To tai la bacha khan moi first wala ase. Etia bhai bhuni khan tahan pas jon ase. To moi first wala hoi kena etia ekdam dukh kurina aise. To kitab purabole time te bi, mane high school life te kitab pura time te bi, ketiaba chuti pa time te Saturday nohole ketiaba chuti pa time te moi hajira jai kena, pula pula to 20, 30 rupees te hajira ek din karne enia jai kena, etu pra he pen kinibo, etu pra he paper kinibo, etu pra he even machis tak bi, 1 toka la tak bi napai kena dukh pai thakishe etu time te. Etu pra he enika hajira kura pra bi ekdam moi ke kam to learn kuribo parishe. To learn kurina hikina aha ase kam to. Inspiring story thakishe, like, nichu ko jaga pra dangor hoile bi, kinika situation pra mohan grown up hoile bi give up kura nai, nohole mohan interest kura laga jaga ekta te tukishe koile to age te jawole rasta or brightest future mohan la age te ase koina through dada la story pra etu first te apni khan ke koi di ase. Etia tai kuntu level tak manu pra jani na ase, etu apni khan opor te olop koi dibo. Etu national level na ketia ase, etu ekbar dikhai dibo, starting with North East Zone Cultural Centre, Ministry of Culture, Government of India, Dimapur, Nagaland. Ena heading de ase. Young Talented Artist Award 2016 to 2017 majola thakishe, awarded to Mr. Manyai Konyak in recognition of his outstanding achievement in the field of wood and stone sculpture, carpentry works, painting and sketching koi kena 25th August 2017 etu ke pa apni khan opor te dikhai di ase, like, moikhan alag jaga tak te moikhan eta North East la major te bi tai ke award ekta eta pathor lagai nohoi ghas khan la bi alag alag bonai ke manu usor te compare kurina best ekta karne choose kurina ola dikhibo pari ase. Another certificate apni khan ke dikhai dibo. Screen te apni khan ke dikhai di ase. Government of Nagaland, Department of Industries and Commerce, State Entrepreneur Award 2022 te pa ase. Recently pa ase, etia toh 2 years se jai ase na. This certificate of appreciation is awarded to Sri Manyai Konyak of Mon for his commendable work quality on wood and stone carving, sculpting and preserving traditional skill koi kena yate certificate ekta. Etu tu state level te pa, aru etu tu tahan likha de moi ekta mohan tradition, ma baba khan, mohan la forefathers khan bi etu laga cheez tu bishi important, nichu pra banduk banai kena dangor hua laga jaga te jonam kura moikhan ase. So it's a kind of preserving our culture. Moikhan etu dikhibo pari ase koina viewers khan opor te etu janai di ase. Anyway, etia apni kam kuri ja major te sobse tough to kote log paise? Aru kot kot jaga te birai na ase, sob nakoile bi olop highlight kuri dibo aru. Etia tak to mane kam to Mon district major te, bishi bhag to Mon district major te cover to hoi ase. Busti busti te kunuba jubilee laga thaki, kunuba morung laga, kunuba dangor occasion laga monolith khan thaki. Aru etia koa nisna khuri laga sculpture khan sab jate gurina aise aha to. Hoile bi main to ami khan sab jani bole la ekta to last year Geshu Jubilee thakishe na. Etu laga Mon headquarter para shuru kurina subordinate kiman ase, sab jaga te sub unit, ini Aboi town, DC town, enika na, Taobu, sab jaga te ekta ekta, aru Tamlo te ekta kurina milai kena ini 12 stone nishina banaishe last year. Acha, acha. Aru moi nijor bi asorit laga ekta toh agete koa nishina angel bona etu memory ekta stone thakishe. Toh ma'am para koa time te paribo na nai koa time te moi naparibo toh koa nai. Moila mon toh ekdum alag line te moi mon dangor kura toh nohoi. Kitab line te moi paribo toh moi mon dangor nai. Manu ke jhagara kuribo nohole ki ki line te moi photani line te mon dangor kuribo napare. Holi moi la kam ki ase, etu ke toh moi paribo laga ekta mon dangor ekta ase. Etu nisna ma'am pra huda time te moi paribo na nai koa time te moi naparibo toh koa nai. I try kuri sabo koina. Try kura toh hosa ke bi bhabna nisna, moi la bhabna nisna ekdam kam toh kuribo parise. Etu sapna nisna thakise, bishi hard ase, ekdam risk ase. Chuti hat khan hobi nole nak nisna, nole kan nisna, ki ki banai thaka time te alap galti pra chaise hoile toh ki pra kom kuribo paribo na. Etu la taut te ekdam risk ase. Toh hoi, risk pra kurise, kam toh hoi, bhal pra olaise. Aro last year Mon District Jubilee, Mon District pa bishi la Jubilee la bi moi kurise. Etia sab jaga te, etia kobi Mon District te sab jaga te toh bishi bhag toh berai na ase kurina, moi etu jani de ase. Sab toh details toh kobo napare na. Yes, yes. Thank you so much. Aro ekta hudibo mon ase ki, etia bira ja time te rating khan toh apni khan kinika hisab te loi ase? Charges toh pathor opor te thaki, pathor chutu dangor na. Chutu ase hoile toh tai la size hisab te sabo aro mane design na, design toh, design bi sabole olai jai. Mane logo la design kinika type te tough hobo na easy hobo, etu bi sai loi. Aro likha la letter, words khan kiman lamba thaki, kiman khata thaki, aro handwriting toh mane ene simple laga likhibo na, aro olop style laga likhibo lage na, etu bi sabo lage. Aro khali likha ekla nohoi kene, etu foundation thake. Foundation bi ami khan para nijor para kuribo koile bi ekta rate thaki jai. Aru khali likhi ne rakhi dibi koile bi ekta rate thaki jai. Acha, acha. Aru kunba jaga te toh marble para likhi ne bi ani di. Marble para likha etu paste kuribo koile toh etu la rate toh hoi olop sosta nisna bi hoi jai. Aru nijor para he marble nisna banai bole toh pathor toh he pura marble nisna, ekdom marble nisna banai di. Tate moikhan nijor para bi likhi di na. Etu la bi rate toh alag thaki jai. Acha, acha. Tare mane, itya toh exactly fix hoi napara laga ekta rate ase. Hoi, hoi, hoi. Kile koile kam opor te dikhi kene moikhan charges lobole paribo. Etu pathor toh mane kot pa ani kena ami khan loi ase? Etya pathor Mon district te, etya tak toh Longching side para bishi ani kena ase. Mane ami khan nijor bosti laga ase. Etya ki size lage na? Etu moi, through moi ke koile toh moi aru tahan ke malik khan ke order kuribo. Tahan para aru ani dibo. Dusra manu khan bi, pura likha manu khan bi enika uthe, nohile dusra line te, sports line te bhal hua khan bi enika society karne, mane contribution ekta karne hoi jai toh. So, apni la side pra, moikhan la society karne, apni ki challenge ekta dibo? Acha, moi etu ke kobole mon ja toh, kam toh hoi, sab dikhai di ase, hoile bi moi first pra kobole mon ja toh, mane, ami khan bosti pra shuru kuribole, kobole mon jai ase. Bosti te chutu mutu banabole hoile bi alag jaga pra manu toh mati na ani di thakishe. Painting line te hoile bi, nohole mistri khan hoile bi, ami khan bosti te manu nathaka nishina, nohole kam para manu nathaka nishina enika thakishe. Hoile bi moi bi ase ase bhabi ne, "Eh, etu toh kam toh moi bi kuribo lage," kurina shuru hua la ase. Toh asti asti kam toh shuru hoishe, aru moi la mon te ki ahishe koile toh, ek din toh Longching laga naam toh dangor kuribo la bhabna ahi jaise. Eneka ahi kena moi area level te, aru ami khan Konyak level te, ki ki painting, sketching, nohole toh ki ki chutu mutu competition thake. Toh tete pra area level te bi moi jiti na ahishe. Yate Konyak te bi, Pangchim Jama Hodam te bi, painting line te bi moi bi, nai nai hoile bi jiti she olop toh. Ena kurina aha toh, toh last te Konyak level te ahi jabo, aru mon te ahi jaise. Moi la mon te aru bhabishe, ek din nohole ek din toh Konyak laga naam bi ek din toh bhal kuribo laga bhabna thakishe. Ena kurina ja toh, etya dikhai dia nishina certificate NHRCC laga toh 2017 te Itanagar te loishe. Moi la naam ekla nohoi kene, ai, etu din toh moi Konyak la naam toh ucha kurise de, ucha kuri dibo laga bhabna toh, sapna nishina thakishe, hoile bi hosa laga bi certificate ekta toh pai jaise na, khushi paise. Aru bi second day aru etya koa nishina, state entrepreneur la bi eta tak toh duita receive hoikena ase. Aru bi agi te etya state level laga bi chutu mutu hoile bi loise, hoile bi etya moi la bhabna toh aru Nagaland laga naam te bi ekdam alag jaga te, national level te bi jabole ekdam mon ase. Hoile bi kunba nathakai, kunba ahi bi kunba nagoi. Eneka ami khan jaga te yate eneka bohi ase. To last year bi ekbar to Nagaland, represent Nagaland bi wood sculpture line te bi ekbar to jaise, NHRCC te represent kurise ekbar to. Hoile etu ekla ke nohoi kene aro bi ekdam age te mane national level te jabole ekdam to bhabna to ase, hoile bi eta koa nisna kunba natani di na eneka te situation te ase. Acha, yate viewers khan kiman jun para sai ase, kam to eta olop mani dikhai di ase photos te to. Kiman jun Konyak laga manu hobi aro Naga manu kiman jun kot jaga nook and corner te ase. Etu video dikhi ase koile toh apni khan ke lagia kam thakise, khuri laga hobi, phator laga hobi aro ki ghor banabole mane building khan nishina design te banabole bhabna thakile bi phone kuribi through bro ke koi kene taila link te sab di dibo ki kam lagi ase etu time te. Aro phone te toh khota kurina kobo aro kine type te banabole mon jai etu toh ini khota kuribo na. Yes, yes. Aro charges line te toh mani puisa manga line te toh iman iman fix toh ita tak toh nai. Adjust kuribo. Alag manu, ami khan Naga manu nohoi kene alag jat para hire kurina ana para toh ekdam reasonable rate te hi toh moi bi banabole kosis kuribo. Etu hi toh moi koi dia ase. Thank you so much. Short te bishi mane points khan sum up kuri di ase mohan ke aro dangor lesson brother logot bohi kena inspiring story, tai laga starting journey tu bishi emotional journey, kot jaga te grown up hoise, moi ke bishi reflect kuri ase, aji kot jaga te ase, tai ki skill ekta thaka cheez para tai age te jabole shuru hua tu apni khan upor janai di ase. Very important point, local entrepreneurs khan support kurile moikhan bishi important ekta ase. Moi aji example ekta koi dibo, tai main mistri ena kobo, head ekta ase, tai para shuru kurina kam jai ase hoile bi tai la niche te pas jun choi jun tu kam kuri kena ase de. So it's a kind of employment. Government job para kot pongjibo paribo? Hoile bi tai la under te kam kurile manu khan, tai ekla para iman dangor dangor kam kuri napare to. To tai ke manpower lage ase, etu karne pas jun choi jun eta rakhi ase. Kali busu apni khan la demand heavy hoise mohan la state te or mohan la district te, kam laga jaga te matise koile to manu aro bishi 10 jun 20 jun to tai laga under te kam kuri lagibo. Aro etu under te hodai kam kuri nohoi. Etu bacha khan or tai la bhai khan mohan la brothers khan kile etu manu kam shikai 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 na chiria te wings ulai na uri ja nisna tai bi tai nichu head hoi kena jabole ase. Etu sob to blessing mohan ekta ekta logote share kura ekta ase. Etu karne viewers khan te request kuri ase, apni khan etu la kam lagise koile to please do call to them. Contact number and every details Facebook la page bi ase. Tahan te kam la updates dibo time time te, contact number directly contact kurina negotiate kuribo pare. Dam te eneka, kam te eneka ena hoise koile. Ajikali to media dunia ase, so kot jaga te ami thakile bi connect kuri kena hi how ba sob kam te khatam kuribo paribo, poisa naphelabo. Aru dusra jaga te dukh pai na etu bisari kena, link bisari kena apni bisaro jai te poisa jai kena, noile aru hire karne ana manu ke aru bishi poisa jalab to. Dada ekta matise koile to bhai nisna hobo apni karne, dada ekta nisna hobo aru dada bhai major te hodai bi adjust thakibo. Etu karne local manu karne support kura to hodai bi moikhan la backing te ahibole ase koina. Viewers khan opor te aji tai ke bishi manu para mane enika talent thaka manu khan cover kuribole manu nai. Age te dada para koa nishina thakai dibole manu nai, background nathaka para toh hoile bi Isor para toh dangor blessing disile. Etu bhabna kurina aji bi taila osor te pongji na ase. Moi jun kot kot te birabole ase, taila kam osor te bi birai kena etu witness kuri kena apni khan opor te highlight kuri ase. Aji shuru kuri ase video banabole, moi spread kuri try kuribo ahibole din te bi. Taila updates khan lagi ase, tai para lagi ase koile moi madad kule ready hobo. Aru apni khan la side para bi ketia kam lage tate ke call kurina apni khan connect kuri kena inquiry kuribo de koina viewers khan opor janai di ase. Short te koi dibo, kam toh sosta nohoi aru sob manu para poisa toh lage. Hoile bi poisa toh eni khomai kena bohi thakile toh poisa ahabole rasta toh nohobo, toh ye toh napabo. To pasna olai lehe to, tuk kuri lehe to puisa to kamabo paribo. Etu nimite kiman jun bro Tinglem laga subscriber khan ase, ini phone te sai kene etu tai para ki koise etu huni kene nohoi kene nichur bi hat lagai kene ki line te hoile bi, education line te hoile bi, kam line te hoile bi, ki line te hoile bi, nijor laga hat thik thak, thing hat sukur khan thik thak thaka tak toh mon di kene interest di kene kam kuribole karne kosis kuribi. Aro ekta kobole mon ja toh ekdum manu la mon te toh ki line te hoile bi patient toh thakibo lage de koina etu janai di ase. Bishi diri bro Tinglem laga YouTube te sai thaki. Taike real te ekbar bi dikha nai. Aji toh face to face enia dikhibo paru. Aji first time ase. Sab jaga te kiman jun ke motab kuri na aise tai, aru kiman jun ke ki laga line te hoile bi tai updates toh di thake. Moikhan sab pra khali YouTube te nohole phone para toh sai kena aise, hoile bi aji eneka din bhal te eneka khushi moi jun eke lote log kuribo par karne ekdam khushi paise aru Isor ke thanks di ase. Aru kiman jun sai ase aru nachari kena tai ke support kuri thakibi. Aru kunuba subscribe nukuri na khan thakile bi aru subscribe kuri dibi, likes kuri dibi. Ena hoina moi la request toh etu janai dia ase. Appreciate kuri di ase. Video yate end up kuri ase. Every screen te kuntu photo display kurise, sab tai para bana laga ase de. So itu major te amni la kam kuntu lagi ase, itu jaga thakise koile amni khan tai khan te connect kuro. Or moi jun boha, moi jun la story ekta para kuntu ba toh inspire kurina thakile bhal kurina wish kuri ase. Kam hoa manu khan amni khan lagise koile ekdam easy feel kuribi. Beshi humble manu ekta ase. None contact kurina, contact number kiman di ase, tai la hi contact number ase or tai la assistant khan la pabo pare. Tahan te contact kuribi. Or Facebook page ekta moi link rakhi di ase. Tate sai na tahan la kam kinia jai ase, etu la updates bi pai jao de koina viewers khan opor janai di ase. Thank you so much once again for watching. May God bless you all. See you in next video. Bye guys.